ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓑꓮꓲ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓲ ꓕ ꓐꓬꓱ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓔꓬ ꓪ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬꓱ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓲ ꓕ ꓐꓬꓱ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓓꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓓꓻ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓔ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓔ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓠꓽ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓟꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓔ ꓙꓰ꓾ ꓥꓪ ꓑꓲ ꓔ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓟꓬꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓳ ꓒꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓪꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓢ꓿ ꓮ ꓡ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓙ ꓙ ꓗ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓛꓲ ꓡ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓕꓳ ꓢꓯꓸ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓚꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓶ ꓤ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓥ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓔ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔ ꓡ ꓥ꓿ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓪ ꓟꓴ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓜꓲ ꓡꓯ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓓꓻ ꓒ ꓢꓷꓸ ꓒ ꓗꓴꓸ ꓒ ꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓮ ꓓꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓟ ꓢꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓘꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓚ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓦ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓐ ꓡꓳ ꓗꓹ ꓐ ꓪ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓡ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓘꓹ ꓛꓴ ꓓꓰ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓮ ꓘꓹ ꓫ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓓ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓐ ꓥ ꓠꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓢꓯꓸ ꓕꓳ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓕꓳ ꓠꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓲ ꓕ ꓐꓬꓱ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿